Gunting ndak main-main. Ni kok batur cemene game ndak main-main. Bener sekek ni, Bos, senggol dong. Ada boleh YouTube ya, Ra? Subscribe ya. Nih. Mana ya, ora gade YouTube ni macam isi. Nah, ini tukang gunting ni, beak bulu tukang gunting ni. Saudara. Serem pokoknya. Serem pokoknya. Udah, sekarang buka. Lapuq apa nu beleq batur ni aneh. Susu beleq. Betuk beleq. Ni batur dah ni. Ini wah dia. Ni bekas peresean laeq ni. Pepadu anu ni, geng ni. Mas Bagik ni. Atau atas dulu lah, kayak apa berembe atas. Anu ni juluk. Anu ni juluk pepadu ni. Basir. Basir. Oh, mange Basir ya. Pepadu berembe ni beh doang, wah doang tait. Wah ni pepadu peresean ni. Nani jane. Tinggal di-subscribe sama Yar. Tinggal subscribe. Wah. Panggunting ni. Yar. Mas Bagik ni leman panggunting ni. Lapuq apa nu beleq ni aneh. Bro kecak, bro kecak. Susu beleq, awak beleq, betuk beleq ni dah. Pokok aneh. Ore. Aku pokok aneh. Tong si mau beriak. Aneh. Deh. Dah apa, Man? Tu tak Balik. Bareh kayak tes, kayak tes iklan sang lancar. Anu dah. Syuting doang ya, lemaru beracun ini. Ni gamer ni, ngeri. Harus subscribe bareh ni. Seluruh dunia boye ni Andri. YouTube ni ya, nyala am. Global. Nyala am ni ya, global paling utama ni. Apa dah YouTube? Ngawur Channel. Ya, memang. Iya, buk tu kete dengan lemak kalau paling anjing kamera ya, Bu. Tesetop nu ini ndeq ndeq peneng. Astaga, lelah gawe. Coba aneh. Nyala, Iya, nyala, tak ada, nyala, jadi. Bayar nanti ada tamu YouTube Ngawur Channel. Aneh, nani ya. Nyala. Kan soal di pembuka pertama ya, mantu ya, ya. Denara, nanti anu. Oh, ilah satak wah mantu ni nyala. Nani ya, ya. Oke, thank you, thank you, thank you. Wah. Thank you. Wah.